Hey, guys. Clip out, like, clip out, like. Ishi kopi va phāra. We are going for kopi taking one. Kopi va phāra, and this place is very, very dirty, very, very namshiva. Because they are burning, must be. Mi krik namshiva. Okay. Clip out ki chikhlei. Oh, shi di shangrai. Khi sāngarokhalei? Thāda yaothui shangrai. Shangrai. Kali, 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 kali sāda khalei da ri he. Sorry, John, no, back wa. Hi. Imarai ra ko yuzaga. Thāda shu mana iva. Shu laklei. So hi khi khaling da. Keu. Na khaling la? Mama, ina khaling. Hi farmer. Pai, ashi. Sing. Na sing lo. Chinai jo. Hanli vai zat ni. Very happy. Hey, rālo, sālo. Yanglo. Ai, ishi iseishim. Ishi iseishim ne hi. Ishi iseishim. Arui hi hanphao ki stay to me. Sai. Ni da samphang e. Tarākha ne hi pashi. Kasi save lo shi. Ha, ya. Ding, ding, ding. Ishi yangkhui ho. Hithā mang khui. Awan mang. Chi. Na, khi phā zang. Ya. Tra, kya phākhui da na? Oh, iva. Khaklam sila phāle. Na, arar mang phāmei dai. Hai, kachu la. Aton mang phāle. Ha, nim mang ko na ni va. Phāli, phāle na, ili mang phāmei ko. Arui. Sina. He dang na mo. He dang e. Ne, hila sang uza. Ne, bag jing sa kya khui da. Wow, chapar ya. Chapar na re. Chapar. Chapar. Che, yanglu soso. Hithā khuila. Hi. Nava, nava kali la yangzatmei khalei. Shaiphābing makhuila yang. Hithā atamli la sālo soso. Songer da. Singer mi songer da. Nei, khuilo hi. Working like a, I'm a songer. So songer is singer. Yes. Yes, of course. Oh, you look so cute. Brian, Brian, kali baora? Mamara. Mamara. So, yanglu. Achui? Yanglu. Na khok snai da kopi na la sangmei na le. Reef. Thā na le. Nashi yamkhui hi. Nashi yamkhui hi, mabu makhui yamkhui hi. Ya? Soso na hāngda nang jangshi ngai chi. Ing jangshi ka, jang ka rai phar re ra. Yeah. Look at this. It's so beautiful. No, yellow zang, im zang. Te na mang. Ishi yamkhuili makshi khala chi kya phākhuira na. Hi. Tekpui ki jere hi. This chung na, must, chung nai ko. Chung nai le. Ishi hi. Maphung, maphung. Ashi ma paisa mamila, mazat majim sāpai ko. Paisa phungna khain deng chai ko. Ha. Three. Yin sanglaga ina phāi da. Kali phāra kali tamam. Pai tu kai lei ke. Pai tu akhor sai ke lei. Kali, kali, kali. Khuilo. Kali, kali. Hai, hai. Matok, matok, matok. Matok milo. Kali, kali. Ah, mung tu lo. Na, azing dal. Azing dal. Aja, aja. Oh. Ungau se. Ungau se, ilo khuilingai, khuilingai. Mathei thure. Obi phungmai bag jing. Phungmai lei. Hurso. Nai bag jing khi sāra phungmai jana. Yu hi. Hi bai ni chap chawai mai thuro. China han ni na. Saura phung ya ma. Pui dam phungmai thuro ye. Ada phungmai lo phungai jina. Hi bai ya, khi bai kle. Wai lo ya. Guys. Guys. Arui na khi phāra zana. Nali phakharane. Khi nai re. Without you. Without me, khi da. My heart without you. Abi wa, mashili. Wow. Ni u la la di ba. Wow. Thaya. Nukhun jo the. Shina. Kapchilai. Oh, se. So, let's go. Tadau lai, Shachon. Kali bar lai. Nawui ningli view mamathā nei dap ningla. Iba. In thara kaina. Nali hāngla ye. So, zao lai. Cho, bye bye. Cho. Bye. Iba kete na. So, easy mi kam ngai jina mi azak na ban kai le block side ma makapai. Easy mi le. Mayang ma? China. Wait, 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 wait. Oh, umbrella. Brian! Piko ngara na kayo. Zumai. Kok ngaya. Kumaya. Tema. Apaina. Apa afi. Thela zung sung je. Apaina, apaina. Apaina, apaina, kena, kena aja. Ngai, lai, ala, apa, itu, apa, ting, apa. Hai, lai. No. Ung la kaya yang? Rit la ya? Rit ji. Leishimli ba ningku, ningyang bom ningku. Ini ba phone na chip sa sang la. Khi, na shidang ni khi sālang leida, na sangzao ila. Ili ra. Ashi, bye. Samphangnaosei. Samphangnaosei. Sangro, sangro. Bro. Ishi kopi ring. Mang lap tu je. Wow. Wow. Chimang. Woo. Arui hi bag chimang isla. Arui bag pink ba ji sang le kya kha. Chong da hi. Mang sang le. Kachi shar kala ni jo. Mayang na shai jiga hi khare wini yora shar da hi. Wow. Atsu hi ni hi. Abe kadi la na maja. Oh my gosh. Nali ngakna khai la ji. Mu, ngai ru ko. Khangam sa lo. Shai gap shai ro hi, makhanang lo. Sasa lo. This is my sister. Very annoying. Am I? I don't think so. Really? I don't think so. See, look at that. What kind of attitude is that? It's very annoying. I'm a diva. Stop it. Actually, they're not. Oh. Yeah. Hore. Light mangina khi sai. How pokre. Tabu jira. Hi. Hi. Hi, mahang lori. Hi, Rosalia. Hi everyone. Hi. Alam ya shong ita bin ya. Guys, arui ishi hi, chari, jang, jang. Arui ba ishi hi kobi shai jim kap khui thu jila. Jeda hi thada kap sai la. Kobi jim shai pa. Shai pa na ya. Kiba shin na ling sang kala jila mathai manai. Oh, ba jim ni shi na ye. Pu jila ni shi na ye shai hui la ka mati ja. Thao la ka thao thao sang ai re kai ka. Ito mo amai jeng no. Skin la glow sang mai ka. Lo sa ma hair jing la. Hair sa na yo oi ji ba. China hili bam tak lemi bing sai gro na ra pha shai. So so long ha zak lam tham mai re. Tham mai re. Na yong ri mai re. Thang na yong ri ka ring ri mai re. Ha la char mai re du. Char mai re. Figure la tham mai re na. Ak sai ya. Iya. Dan lai ji. Tim tham ini la zak zak shi ne. Opening. Tada yarui na san kai lam sami lo ishiwui ya tsaki. Sida kai ne. Nang nali lai na sang la like sami lo. Like subscribe la sami lo. Share la sami lo. Comment la mi lo. Itha ka matha re itha ka. Sa lo ya ka tong mi lo. Tsi sa ka hang ngai e yu shong e na. Tu yu shong e na ngai le ka. Hang lo. Ya hang ngai ji ana hang sai ai ka. So, na Bible verse ba ni ngai mi la. Ni kan ne. Zi ba. Ni ring kam ne. Kobi mo na shai da. Aya. Kobi mo na shai da kam mo ban da u shai la. Khi kham thang. Thang sak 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 ngai. Sak zali. Chine mi mi yang lo mi ai re. Thada la. Kobi shai win ngai ne hina. Kaja win ngai chi sai da koi ne. Boring sana ka la sa lo. But, but Aji hang ngai thum da. Ama but, but. Ang dang lam tham e ji. Oh yeah yeah yeah. Kobi shai kang lam tham mai jani. Pang dre dai ba ye. Khi kham hang ai mi. Ngwa mai sai. Cho. We are so happy Valentine's Day. Bye. Bye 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 bye. Sai. Samphang lu, ma pa samphang lu sai. Bye. Bye.